ภิกษุสงฆ์เฮาเวลาไปอยู่ป่า ไปอยู่ป่ากะพากันตั้งใจในการทำวัตรสวดมนต์ เพราะหลายๆ อย่างในรุกขเทวดา ภุมมเทวดา ตลอดทั้งอากาศเทวดา ตั้งแต่ชั้น จาตุมไปจนถึงปรนิม บวชไปเขาสิมักฟังธรรมบทต่างๆ ที่พวกเฮาว่าสวดมนต์นี่ ที่จริงนั้นคำสอนพระพุทธเจ้าทั้งหมดนั่นแหละ บางคณะ บางหมู่พวก หมายถึงพวกเทพ ทั้งหลาย พวกชั้นสูงสิมัก พวกชั้นสูงหมายถึงเริ่มจากจาตุมจนถึงปรนิมนี่ สิมักธรรมจักร อนัตตลักขณะ อาทิตตปริยายสูตร นี่ในสามบทนี้ ตลอดทั้งปฏิจจสมุปบาท สามสี่บทนี้ เขาสิมักแบบนี้ พวกนี้ ส่วนพวกภุมมะ หรือรุกขเทวดา ภุมมะ รุกขะ พวกนาค พวกนี้ เขาสิมักพวกบทกรณีย์ บทวิรูปักเข บทกรณีย์ วิรูปักเข พวกนี้ แล้วก็หยังล่ะ คือที่พวกเฮาสวดใส่เป็นปริตรนั่นแหละ ส่วนที่สูงขึ้นไปอีก หมู่พรหมทั้งหลาย มักการเข้าฌาน ทรงฌาน นี่เป็นระดับของไผของมันอยู่ พวกอยู่นำเฮา พวกอยู่นำเฮานี่หมายภุมมเทวดา รุกขเทวดา หรือพวกภูมิต่างๆ ภพภูมิต่างๆ ที่พวกเฮาเอิ้นลับแลมั่ง บังบดมั่ง พวกนี้ พวกนาคหมู่นี้ ต่างๆ เหล่านี้ เขาสิมักพวกนี้ดอก บทกรณียเมตตสูตร พวกนี้ บทอื่นๆ เขากะ ฟังได้อยู่ ให้ความเคารพอยู่ แต่ว่าคือความถึงใจ ความเข้าใจของเขา ความต้องการของเขา บ่คือกัน พวกนี้ เลยจั่งว่า เวลาเฮาทำวัตร ทำวัตรก็คือเฮาก็สรรเสริญคุณพระพุทธเจ้านั่นแหละ เริ่มต้นแรกแต่เฮา โย โส ภควา อิหยังพุ้นล่ะ เริ่มมาแล้วเฮาก็สวดพระปริตรต่างๆ ปริตรแปลว่าปกป้อง แปลว่าคุ้มครอง คำว่าปกป้องคุ้มครองก็หมายถึงว่าทำความเป็นมิตร ผูกมิตร บ่เป็นศัตรูกับไผ แล้วบทต่างๆ ที่แปลกๆ ที่เป็นบทที่เขาว่าสวดอยู่ไสกะซ่าง ไปทางใดก็ตามเนี่ย สิมักเบิดคือมหาธารณปริตร มหาธารณปริตรอย่างหนึ่ง เสริมอันนั้นนี่ให้เขา หมายถึงสารากรวิชาสูตรเด้อ อันนี้ พวกนี้ เฮาก็เวียนมื้อสวดเอานั่นแหละ บ่แม่นเฮาสวดทีเดียว ถ้าขยันไปผู้เดียวนี่สวดผู้เดียว หมายถึงทั้งเบิดเลย เฮาสิสวดผู้เดียว แต่ก่อนที่ไปผู้เดียวนี่ ที่พวกเฮาสวด อย่างชุดที่ 1 ชุดที่ 2 ชุดที่ 3 สวดผู้เดียว 3 ชั่วโมงกว่า แล้วก็สวดเร็วพร้อม จิตเวลามันตั้งมั่นเข้าปุ๊บ มันก็ไหลของมันเลย บทใดที่บ่คล่องปากขึ้นใจ ก็เปิดหนังสือใส่ เป็นจั่งซั้นมา เฮ็ดมาจั่งซั้น เว้าให้ฟัง บ่ได้มาตรฐานของไผดอก แต่ว่ามาตรฐานเฮาผู้เดียว อันตั้งแต่อยู่ผู้เดียวก็ดี แล้วก็บทอิหยังล่ะ แปลกๆ นั่นครับ พวกเฮาก็บ่ทันได้สวดได้ เอาส่ำนี้ก็คือสิเป็นตาตายแล้วล่ะ คือเบิ่งสวดหลายจั่งซั้นจั่งซี้ บ่แฮงแล้วล่ะเนาะ ที่จริงเฮาสวดหลายกว่านั้นอีกเด้ สวดหลายกว่านั้น แต่ว่าบ่นำมา แต่ส่ำนี้ก็พอแฮงแล้ว เป็นชั่วโมงแล้วก็ว่าเด้ แต่ส่ำ 30-40 นาทีนี่ก็ว่าโดนแล้ว นั่นแหละ จั่งว่าให้เสียงที่เฮาสวดสาธยาย ออกไปนี่ บ้านเฮาเอิ้นสวดมนต์ เหมาะสม ภุมมเทวดา รุกขเทวดา นาค ยักษ์ ครุฑ คนธรรพ์ ต่างๆ หมู่นี้ ก็คืออยู่ในปริตรต่างๆ นั่นแหละเด้อ บทปริตรต่างๆ ส่วนการยับขึ้นไปอีก จั่งซี้ ก็คือธรรมจักร พวกชั้นสูงธรรมจักร ตั้งแต่จาตุมขึ้นไปฮอดปรนิม ธรรมจักร อนัตตลักขณสูตร อาทิตตปริยายสูตร แล้วก็ปฏิจจสมุปบาทนี่ขาดบ่ได้ ให้ลงท้ายตบท้ายตลอด ให้ตบท้ายตลอด เข้าใจบ่ล่ะ นั่นแหละ ก็ให้ซื่อ ส่วนหมู่พรหมทั้งหลายต้องการคนทรงฌาน หมายถึงอาหารเขา หรือความต้องการของเขา จิตนิ่งเป็นหนึ่ง เริ่มจากปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยะขึ้นไป อันอื่นๆ ก็ เฮาเอาแค่นี้ 1 2 3 ถ้าเข้ามันก็ให้มันเผลอเข้าไปเอาเอง พวกนี้ แล้วก็การใคร่ครวญเรียกว่าพิจารณาซึ่งเหตุและปัจจัยทั้งหลาย ที่ทำให้สัตว์เวียนว่ายตายเกิด พวกชั้นสูงเขาสิมัก หมายถึงพรหมขึ้นไปนะ บ่แม่นเฮาท่องแค่ว่า อัน อิมัสมิง สะติ อิทัง โหติ เด้ อวิชชาปัจจยา สังขารา สังขารปัจจยา วิญญาณัง เวลาใดที่เฮาจิตตั้งมั่นเป็นหนึ่ง ใคร่ครวญเหตุและปัจจัยให้สัตว์ทั้งหลายเวียนว่ายตายเกิด คำว่าเพราะสิ่งนี้มี เพราะสิ่งนี้มี เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้สิ่งนี้เกิดตาม หมายถึงเฮาสิใคร่ครวญพิจารณาในใจของเฮาเอง ในเรื่องของว่า เพราะว่าเฮาอยากได้นั่น เฮาอยากเป็นอันนั้น เฮาก็เลยดิ้นรนขวนขวาย เฮาพอใจในสิ่งนั้น เมื่อมีความพอใจในสิ่งนั้น เพราะสิ่งนั้นเกิดขึ้นแล้วในใจเฮา ให้เกิดความพอใจ เฮาจึงดิ้นรนขวนขวายไป เมื่อมีการได้มา เฮาก็ย่อมรักษาไว้ เมื่อบ่ทันได้มา เฮาก็ต้องแสวงหา แต่ว่าในการแสวงหาต่างๆ ย่อมมีอารมณ์กระทบกระทั่งกันไปมั่ง บางครั้ง มีหนทางว่าพอสิได้ก็ดีใจ ทั้งๆ ที่บ่ทันได้ บางทีมีหนทางบ่ว่าสิได้ก็ขัดใจ นี่แหม นั่นแหละ มันสิพอใจหรือบ่พอใจนี่มี เวียนอยู่ในนี่ คือการพิจารณาไตร่ตรอง ในเหตุของเจ้าของเอง ที่เฮ็ดให้ตัวเองเป็นทุกข์ เหตุทำให้ตัวเองเวียนว่ายตายเกิด เฮ็ดให้เจ้าของเองบ่รู้เท่า บ่รู้ทัน ความคิด อารมณ์ ความรู้สึกต่างๆ ที่มันรับรู้ไว้ เขามักแบบนี้ อันนี้หมายถึงตั้งแต่พุ้น พรหมกายิกาขึ้นไป หรือพรหมปาริสัชชา ปาริสัชชา ปโรหิตา มหาพรหมา ปริตตาภา อาภัสรา พวกนี้ขึ้นไป ไล่ขึ้นไปจนว่าฮอดพวกชั้นที่ 16 พุ้นล่ะ แม้กระทั่งพวกที่เขาเป็นอนาคามีแล้วเขาก็มักเด้ เมื่อนั้นเขาอยู่ซื่อๆ เด้ เขาก็พยายามของเขาอยู่คือเหมือนกัน อาศัยจิตที่มันตั้งมั่น เพียงแค่ปฐมฌาน หรือ สมาธิฌาน หรือฌานสมาธิ แล้วก็ตั้งใจพิจารณาอันหนึ่ง แล้วมันก็ขึ้นไปของมัน กระแสสิ่งเหล่านี้มันสิไปถึงเขาเอง แต่ว่าพวกนี้สิบ่ค่อยมัก บัดนี้ ภูมิเทวดา รุกขเทวดา หรือพวกนาค พวกครุฑ พวกต่างๆ รากษส พวกนี้ เขาก็บ่มัก มันเขาบ่เข้าใจ เขาบ่เข้าใจนั่นแหละ แต่ว่าก็เป็นลำดับลำดับอยู่นั่นแหละ ไอ้พวกไอ้ เฮาเน้นหมู่ภิกษุสงฆ์ พระเฮาเน้นพระ ถ้าได้พระดีผู้เดียวเท่านั้นล่ะนะ มันสิกระจายออกไปเองดอกนะ มันสิเริ่มต้นจากหนึ่งเดียว จึงว่าเน้นพระอันพวกนี้ เฮ็ดจากองค์ใดองค์หนึ่งเข้าถึงแล้วก็สินำความจริงตรงนั้นแหละ ออกมาแสดง ออกมาเฮ็ดให้เกิดประโยชน์ต่อบุคคลผู้อื่นต่อไป จึงว่าเน้นพระ ให้เอาใจใส่เจ้าของ บ่ต้องไปเอาใจใส่ไผดอก ให้เพ่ง ทุกองค์ทรงฌานเป็นเบิดแล้ว บ่ต้องไปคาดหวังว่าสิเอาขั้นสูงดอก อย่าคาดคะเนเอา อย่าไปตั้งจุดหมาย ทรงไว้ในปฐมฌานเป็นแล้วก็ทุติยฌาน แช่ไว้ในทุติยฌาน แล้วก็ให้มั่นใจในตนเอง มั่นใจ คือเฮาก็เอาอันคำสอนพระพุทธเจ้ามาเทียบกับสิ่งที่เฮาปฏิบัตินั่นแหละ คำว่าปฐมฌานคือหยัง ก็อ่านเบิ่งในอันพระสูตรนั่นแหละ ในโอวาทปาติโมกข์ ปฐมฌานคือหยัง กาเมหิ วิวิจจะ อกุสเลหิ ธัมเมหิ เนี่ย เมื่อจิตละแล้ว ไม่คิดถึงกามวิตก เนี่ย ไม่สงสัยกามวิตก เป็นผู้มีสติรู้อยู่ในลมหายใจเข้าออก นั่นแหละ เมื่อจิตตั้งมั่นเป็นหนึ่ง ปีติเกิดขึ้น นี่เป็นปฐมฌาน เห็นปะ กาเมหิ วิวิจจะ อกุสเลหิ ธัมเมหิ วิวิจจะ วิจารานัง วูปสมา อัชฌัตตัง เนี่ย อัตถังคมา เนี่ย ให้เอาไปเทียบกับสิ่งที่เฮาเฮ็ด อันคำบาลีมื้อนี้ เพราะว่าแปลให้อยู่แล้ว วิตักกะวิจารานัง วูปสมา อัชฌัตตัง สัมปสาทนัง เจตโส นี่ เจตโส จิตตั้ง จิตเป็นหนึ่ง เจตโส เอโก นี่ เห็นว่าเป็นหนึ่ง ทิภาวัง อวิตักกะ วิจารัง วิเวกชัมปีติสุขัง นี่ ปฐมัง ฌานัง อุปสัมปัชชะ ทำความเข้าใจในภาษาพวกเฮานั่นแหละ ให้มันเข้าใจดีๆ ส่วนเฮาเอาจิตไปตั้งมั่นไว้ตรงใดตรงหนึ่ง คือตั้งมั่นไว้ตรงกลางระหว่างคิ้วหรือหน้าผากเฮาเองนี่ เฮาทรงอยู่แค่นี้ หรือรักษาความรู้สึกอยู่แค่นี้ ความคิดมันบ่ไปนึกไป มันบ่ไปหา อยากได้อยากดี อยากมีอยากเป็น บ่ไปอิจฉาริษยา ตีรันฟันแทง ปนกี่กับไผเด้ มันคิดออกบ่ได้ เฮาต้องฝึกมันให้มันอยู่ในความรู้สึกเดียวนี่แหละ แค่นี้มันก็พัฒนาไปเองดอกนะ แต่ว่าให้ฝึกเอา ยืนก็ชำนาญ หมายถึงลมหายใจเข้าออก ตลอดทั้งอาการหนึ่งหน่วงตรงกลางคิ้วเฮานี่ จึงบอกว่าฐานที่ตั้งแห่งจิตนี่สำคัญมาก ตั้งตรงไหน ตั้งตรงกลางหน้าผากเฮาเอง คำว่าเวทนา ความรู้สึกอยู่ในกายนี่ เวทนาน่ะ ในเวทนาเข้าไปอีก เอาความรู้สึกในกาย เฮาก็เอามาตั้งไว้จุดใดจุดหนึ่งก็ ถ้าเอาตั้งไว้มือ ก็ให้มันอยู่มือ ถ้าเอาตั้งไว้กลางอก ก็มันอยู่กลางอก แต่ว่าวิธีฝึกทำให้ตั้ง ทำให้เกิดขึ้นนี่มันยาก อันนี้ยิ่งเป็นวิธีที่ง่ายแล้ว ประกอบกันกับสติปัฏฐานสี่ โดยใส่ลมหายใจ ที่บอกว่าเหลือบตาลงดูปลายจมูกเจ้าของ หายใจเข้าออก เราสังเกตความรู้สึก นิ่มๆ นวลๆ เบาๆ อยู่ตรงกลางคิ้วเด้อนี่ ถ้าเป็นแค่นี้แหละ นั่นแหละเรียกว่าปฐมฌานแล้ว เพราะว่ามันหายากอยู่เด้ คนสิมาอธิบาย ทำความให้พวกเฮาเข้าใจ ให้มันเข้าใจในความหมายต่างๆ ที่เฮาร่ำเรียนมาหรือเฮาฟังมา บัดนี้เฮาอธิบายโดยความรู้สึกที่มันเป็น ยากอยู่ กว่าสิบอกว่าปีติ ขนลุกขนพองสยองเกล้านี่คือปีติที่หนึ่ง ชื่อว่าขุททกาปีติ ขณิกาปีติ ทำให้ปลื้มจิต อิ่มเอิบในจิตในใจ เกิดน้ำตาไหล ผรณาปีติ โยกสั่นส่ายหน้าหลัง ดุจดังว่านั่งอยู่ในอ่างน้ำ โยก โอกกันติกาปีติ มีแสงสว่างเกิดขึ้น ดุจดังว่าสายฟ้าแลบนี่ ส่วนเฮาสิอธิบายขยายออกมา อุพเพงคาปีติ ทำให้กายลอยขึ้น หรือดุจดังว่าเป็นกายที่ลอยขึ้น บัดนี้เฮาตัดละพวกนี้ออก แล้วเฮามาตั้งจุดเดียว ตรงกลางหน้าผากเฮาเอง อุณาโลม อุณาโลม พวกเจ้าสังเกตพุทธรูปโลด มีทุกองค์ จุดตรงกลางระหว่างคิ้วเพิ่น อุณาโลม พวกเฮาเอาไปตั้งไว้หั้นนะ ปฏิบัติแบบใดก็ตาม ละอาสวะเดียวกัน แต่ว่าเฮาชำนาญในตัวนี้ เฮาก็เอาตัวนี้มาเว้า นะ มันมีตั้ง 40 อย่างในการปฏิบัติ แต่ว่าแบบนี้ง่ายแล้ว ง่ายสำหรับเฮานั่นแหละ เฮาสิบ่ขัดแย้งกับแนวทางและวิถีต่างๆ ของผู้อื่นนะ เพราะกรรมฐานนั้นตั้ง 40 อย่าง แต่ว่าเฮาชำนาญอันนี้ และอานิสงส์ในการทรงฌานเจริญฌานนี่ หนึ่ง โรคภัยไข้เจ็บ ที่เจ็บที่ปวดที่เป็นอยู่แล้ว ก็ค่อยๆ ทุเลาเบาบาง หรือโรคภัยที่ยังไม่เกิดขึ้น ก็ไม่เกิด บ่เกิดเลย บ่เป็นโรคเลย แต่ว่าเฮาฝึกตอนเฮายังน้อยอยู่นี่ 10-20 ปีขึ้นไปนี่ อายุ 40 ปี สิเป็นมะเร็งตับ มะเร็งปอด มะเร็งเต้านม บ่เป็นเลย นั่นแหละ การทรงฌานเจริญฌาน เรียกว่ามันเป็นกุศลเกิดอยู่ตลอด ตลอดนะ เกิดอยู่ตลอดอะ มีดีหยัง อันตรายใดๆ ไม่อาจสามารถทำร้ายเราได้ แม้มารหรืออกุศลกรรมที่จะให้ผลในขณะนั้น หรือเจ้ากรรมนายเวร มาให้ผล ไม่อาจสามารถทำได้ ได้บุญไป อโหสิกรรมกันไป แล้วก็ปลอดภัยจากอุบัติเหตุใดๆ ทั้งปวงพร้อม ปลอดภัยจากอุบัติเหตุ นั่นแหละ ถ้าสิเว้าไปเคสหนึ่งที่เครื่องบินตก คนตายเบิดรอดผู้หนึ่ง เขาทรงฌานเด้ คนตายเบิด เหลือไว้ผู้เดียวเนี่ย ตามธรรมดาแล้วมันก็ต้องตายแหละผู้นั้น แต่ว่ามันก็ทรงฌานของมันเอง มันก็เลยรอด นี่ว่าสูงสุดแล้ว เฮาบ่เอามาอ้างซื่อดอก บ่อ้าง บ่บอกซื่อ จะมีหลายเคสโพด รถชนกันบ่เป็นหยัง ถืกรถชน ถืกอิหยังก็แล้วแต่ บ่เป็นหยัง รถมอเตอร์ไซค์ล้มคว่ำพุ้น ฟ้งไป 30 เมตร 40 เมตรพุ้น คนบ่เป็นหยัง คนลอยขึ้นไปซื่อๆ นี่ ตกมาก็ธรรมดา บ่เลิน นั่นแหละ เรียกว่าบ่ถลอกเลย บ่เป็นหยังเลย สองสามคนแล้วล่ะ อันที่เป็นแนวนี้ หรือถืกรถชนกันตูมเข้าไปจังซี้ก็บ่เป็นหยัง หรือรถตกจากเหว จากถนนน่ะ ถนนที่มันเลิกๆ มันก็นับพลิกบ่ได้แล้ว หลายคนแล้วเด้ เหมือนกับว่าเขานั่นอยู่ในลูกกลมๆ อุ้มไว้ รถก็พลิกไป คนก็อยู่เป็นปกตินี่ นั่นแหละ รถก็พลิก คนก็อยู่กลางรถ หากบ่เป็นหยัง นั่นแหละ นี่คือปกป้องอันตรายได้ในตนเอง เพราะกำลังจิต กำลังฌานของตัวเอง เรียกว่าสมาบัติ มันรักษาเอาเองดอก คนที่บ่ป่วย ตัวเฮาเริ่มฝึกไปแต่พี้ล่ะ แต่เป็นเด็กน้อย ก็บ่น้อยคักก็ได้ดอก เอาตั้ง 20 ปีขึ้นไปนี่ก็ได้ สิเป็นโรค 30 ปี หรือสิเป็นโรค 40 ปี 50-60 ปีจังซี้ สิเป็น บ่เป็นเลย คนที่ป่วยอยู่แล้วนี่ มันฝึกแล้ว โรคนั้นก็ค่อยทุเลาเบาบางจนถึงหาย โรคหยังก็ซ่าง ได้ทั้งนั้น ในเขตโรคหัวใจอยู่นี่ก็หลาย เยอะอยู่ นั่นแหละ คืออานิสงส์ คือผลพลอยได้ของมัน เพราะว่าจิตเฮามันตั้งมั่น เฮาบ่ไปนำเรื่องร้ายๆ คือบ่ไปคิดถึงเรื่องร้ายๆ เรื่องโกรธ เกลียด บ่พอใจ เฮาบ่คิดมันเข้ามา เฮาบ่ ที่จริงเฮาดึงเข้ามาเอาเองเบิดทุกเรื่อง เฮาเป็นผู้ไปน้อมมันเข้ามาหาเฮาเอง คิดร้าย คิดบ่จังซั่นจังซี่เข้ามานั่นแหละ ทั้งหลายมันก็แทรกซึมมานำความคิดเฮานั่นแหละ ก็เฮ็ดให้เฮาฉุนเฉียว โกรธไว โมโห ทำอิหยังลงไปโดย บางทีเป็นอารมณ์เลยล่ะ ปั๊วเนี่ย อารมณ์ชั่ววูบ บางทีเฮ็ดให้เสียหายผู้อื่นได้ ตัวเองก็เสียหายคือกัน แต่เสียหายผู้อื่นล่ะ แต่ตัวเองนั่นแหละเสียหายก่อน นั่นแหละ ทีนี้ถ้าเฮามีฐานที่ตั้งแห่งจิต ฐานที่ตั้งแห่งความรู้สึก รับรู้ความรู้สึก บ่ให้มันคิดนึกไปทางใหม่ แม้นมันคิดนึกก็ดึงกลับมาได้ อยู่ตรงกลางหน้าผาก ระหว่างคิ้ว ถึงแม้นว่ามันจะเคลื่อนขึ้นบนหัวมั่ง หรือเป็นผู้รู้หน้าอกมั่งก็ช่าง ขอให้ได้เริ่มต้นซะก่อนเถอะ เริ่มต้นเป็นแล้วก็ค่อยๆประคองไป รักษาไป นะ มันบ่ไปชินในการคิดนึก เรื่องต่างๆนานา พวกเฮาตะตื่นขึ้นปุ๊บ คิดถึงวัตถุสิ่งของบุคคล เงินทอง เรื่องราวต่างๆ ก่อนที่สิลุก ตื่นปั๊บนี่มัน บ่ได้ลุกยืนเลยเด้ ตื่นปั๊บขึ้นความคิดไปแล้ว แต่ว่าถ้าคนฝึกดีแล้ว ตื่นปั๊บ เข้าฐานที่ตั้งแห่งจิตปั๊บโลด คนฝึกดีแล้วนะ จังว่าค่อยฝึกไป มันปฏิมูลธรรมดา หมู่ภิกษุสามเณรเวลาออกไปนี่ก็ให้ทำตามข้อวัตรนี่ นะ ให้ทำตามข้อวัตร ถึงเวลาทำวัตรก็ทำ หรืออยากสวดบทใดบทหนึ่งขึ้น ระหว่างท่ามกลาง เวลาใดก็ช่าง สวดได้เลย บางทีเฮาก็เดินจงกรมไป ทรงฌานไป เฮาสวดบทต่างๆ เป็นการแผ่ความรู้นี่ออกไป บทกรณีย์ บทวัฏฏกปริตร ว่านะ บทมหาธารณปริตร สารการวิชาสูตร เดินจงกรม แต่ก็ท่องบทนี้ แต่ก็ทรงฌานไปนำ เนี่ย นั่นแหละ เยอะ ถ้าว่าจังซั่น ไปทางใดก็บ่อดอยากดอก มันมี เพราะว่าเฮาเป็นผู้ให้เขาก่อน เขาก็ค่อยสะกิดมาเองแหละ ต่างๆนานานั่นน่ะ ส่วนมากเขาบ่ค่อยเคร่งใส่ปานใด มีแต่จะเอาผลเลย ตัวเองต้องฝึก ตัวเองต้องสะสมซะก่อน ส่วนมากเขามาสิเอาผลมันเลย ผลไปทางดัง ผลไปทางลาภสักการะ ผลไปทางอยากให้คนเคารพนับถือ ผลไปทางนั้นเด้ แต่ว่าบ่ฝึกตน มันจะเอาผลมาจากไส ในเมื่อตัวเองบ่สร้างเหตุ บ่ฝึกตนซะก่อน เฮ็ดไป แล้วก็รวมการปฏิบัติทั้งเบิดนี่ ที่เฮาเฮ็ดมานี่ บ่ได้เอาหยัง บ่ได้เป็นหยังเด้ บ่ได้เอาว่าเป็นผู้มีชื่อเสียงโด่งดัง บ่ได้เป็นอิหยังเลย แม้กระทั่งพระอรหันต์เด้ เฮ็ดไป ละความเห็นแก่ตัวนี่ไง ละความเห็นแก่ตัวออก แม้กระทั่งความคิดเห็นเจ้าของนี่ก็ยังบ่ให้เอาไปยืนยันตัดสินกับไผเด้ ละออกให้เบิด ละเลิก บ่ให้มีแหม บ่ให้มีหยังค้างคาในความคิดได้เลย บ่ให้เป็นหยัง ในความสรุปยอดเลย ว่าบ่ให้เป็นหยังพร้อม ปฏิบัติทั้งเบิดนี่บ่ได้เอาหยัง บ่ได้เป็นหยัง บ่ให้มีหยังพร้อม นั่นแหละจั่งว่า มีจุดหมายเดียว สิ้นอาสวะ มีจุดหมายเดียว บ่อยากได้หยัง บ่อยากเป็นหยัง นิพพาน ภาษามันซื่อๆเด้นั่น ภาษาเทียบ อยู่ไสก็สบายเบิด ถ้าคนบ่อยากได้หยัง บ่อยากเป็นหยัง บ่ได้หยัง บ่ว่า บ่เกี่ยวกับว่าไผสิมาหา บ่มาหา เพราะว่าจิตมันว่างอยู่จั่งซั่น มันสบายเด้ ตายก็เป็นสุดท้ายพร้อม บ่ต้องมาเกิด เพราะว่าจิตพวกเฮาบ่มีที่ตั้ง จิตเป็นชื่อสมมุติอันหนึ่ง มันรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างในนี่ล่ะ เป็นผู้สั่งสม เป็นสัญญา เป็นอิหยังที่มันอยู่ในนี่ อยู่ในความรู้สึกเฮาเอง เนี่ย ถ้ามันบ่คิดบ่นึกในความอยากได้ อยากดี อยากมี อยากเป็นหยัง มันสบายนั่นตั๊ว มันก็ว่างของมันหนึ่งเดียวล่ะ แต่เฮาต้องฝึก เพราะปกติมันมักคิดตามสัญญาเก่าๆที่มันอยากได้อยากเป็นนั่นแหละ นั่นแหละ เป็นทั้งผู้สะสม เป็นทั้งผู้สะสาง ทั้งสั่งสมและสะสาง รวมแล้วก็สัญญาอารมณ์ความรู้สึกนี่แหละ เอิ้นว่าจิต ภาษาเฮาแหละเด้อ สัญญาอารมณ์ความรู้สึกทั้งหลาย ที่มันรวมอยู่ในนี่ มันมีความพอใจกับบ่พอใจอยู่สองอย่าง เฮาเห็นคน ผู้หญิงเห็นผู้ชาย หรือเห็นไผก็แล้วแต่ ในความตัดสินมัน โดยความชิน โดยสัญญาอารมณ์ความรู้สึกของมัน โอ้ย ขี้ร้าย นั่น โอ้ย งาม นั่น มันไปตัดสินไว้แล้ว เห็นบ่ สัตว์ก็ซ่าง หมาตัวนี้คืองามแท้ ก็มี หมาตัวนี้เป็นตาขี้เดียดเนาะ ก็มี นี่ พอใจกับบ่พอใจ ถ้ามันบ่คิดบ่นึกเด้ มันบ่มีหยังเกิดขึ้นได้เด้ เพราะว่าคำว่าจิตไม่มีที่ตั้ง คือความคิด เราไม่ไปคิดถึง ทั้งๆที่ตาเห็นอยู่ก็ช่าง หูได้ยินก็ตาม คนย่างมานี่ แน่ สองสามสี่คนนี่ เฮาก็เห็นว่าคนผู้หญิงผู้ชายเด็กน้อย เฮาก็รู้ รู้ซื่อๆเท่านั้นน่ะ แต่ว่าเฮาบ่ไปคิดไปนึกว่าผู้นั้นสิร้ายหรือเขามาหยัง อยู่ซื่อๆเลย สิร้ายหรืองาม ดำหรือขาว แบบใดก็แล้วแต่ ถ้าเฮาบ่ไปคิดนึกปรุงแต่งแบบนั้นแบบนี้ มันก็สบายเด้ เด็กน้อยมันก็รู้โดยสัญญามันคือเก่าน่ะ อันนี้เด็กน้อยผู้หญิง เด็กน้อยผู้ชาย อันนั้นพ่อมันแม่มัน หรือบ่พ่อบ่แม่มันก็ซ่าง นั่นผู้หญิงนั่นผู้ชาย มันก็รู้โดยสัญญาของมัน นั่นแหละ ถ้ามันบ่คิดบ่นึกแล้วมันก็บ่มีหยังเด้ล่ะ อารมณ์เกิดบ่ได้ นั่นแหละ จึงบอกว่า เพิ่นจึงให้รู้เท่าหรือทันความคิดเจ้าของเอง ผู้หญิงผู้ชายมันก็รู้ของมัน หมามันก็รู้ งัวควายมันก็รู้ เปรียบเทียบอย่างหนึ่งที่ทุกคนผ่านมาอยู่ตลอดๆ พวกเฮาเคยเห็นเสาไฟอยู่บ่ เสาไฟฟ้า เห็น แต่ว่าเฮาบ่เคยคิดกับเสาไฟฟ้าเลยนี่ เกิดหยังขึ้นได้บ่ ทุกข์กับมัน สุขกับมันบ่ กับเสาไฟฟ้า นี่แหม ความคิดไม่ไปใคร่ครวญพิจารณา จึงเรียกว่าจิตไม่มีที่ตั้ง ไม่ได้ไปตั้ง บ่ได้ไปตั้ง บ่ได้ไปคิดถึงเสาไฟอันนั้น มันคือขี้ร้ายแท้ มันคืออุญุอาญะแท้ มันบ่คิดต่อไปเด้ นั่นแหละ จุดนี้คนบ่เคยคิดถึงอยู่แล้ว เลยเอามาเทียบให้ฟัง แต่ต้นไม้ยังว่าต้นนี้งาม กูอยากได้ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่ แต่คนยังมีขี้ร้ายกับงามเหมือนกัน เด็กน้อยผู้ใหญ่นิสัยดีบ่ดี มันยังมี เลยเทียบเสาไฟฟ้านั่นแหละ สบายๆเนาะ สบายตัว มันเหลียวเห็นซื่อๆแล้วมันบ่คิดหยัง ถ้าเฮาเห็นบุคคลสัตว์สิ่งของทั้งหลาย เป็นหนึ่งเดียวกันได้เหมือนกับเฮาเบิ่งเสาไฟฟ้า สบายเลย บ่ต้องเกิด เฮาบ่ไปตั้ง เฮาบ่ไปใคร่ครวญ เฮาบ่ไปคิดถึง เฮาบ่อยากให้มันเป็น นั่นแหละ คำว่าอยากให้มันเป็น นั่นแหละเฮากำลังเป็น เข้าใจบ่ เฮากำลังมีสิ่งนั้นแหละ ก็เป็นไปนำสิ่งนั้นแหละ เน้นย้ำหมู่ภิกษุสามเณร เข้าป่าเข้าดง ถึงเวลาทำวัตร ทำวัตร เป็นไปหนึ่ง ไปสอง ไปสาม ก็ตาม ทำวัตร เฮ็ดไปค่อยๆไปนั่นแหละ นะ อย่าลืม สิ่งที่เฮาสิสื่อสารหรือเป็นผู้ให้กับหมู่ภุมมเทวดา รุกขเทวดา อากาศเทวดาได้ คือการสวดมนต์สาธยายธรรมคำสอนพระพุทธเจ้านั่นเอง เขาสิอิ่มเอิบ นั่นคืออาหารเขา ส่วนอาหารทางกายของเขาก็เขาเฮ็ดไว้แล้ว ทิพยาหารอีกอันหนึ่ง ส่วนของหมู่พรหมก็คือการทรงฌานหรือเจริญฌานต่างๆ รักษาฌานไว้ และสิเป็นทางปัญญาคือพิจารณาสู่ปฏิจจสมุปบาทนะ พิจารณาตัวนี้ ทรงฌานเข้าไปปุ๊บ หน่วงๆอยู่บนหัวเฮาได้ วิตก วิจาร วิตกคือนำเรื่องใดเรื่องหนึ่งขึ้นมา ยกขึ้นมา แล้วพิจารณาให้มันสุดรอบ เฮาสิพิจารณาเรื่องกิเลสวัฏ กรรมวัฏ วิบากวัฏ มีอาการ 12 นี่ก็คิดไปเลย นั่นแหละ เพราะสิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมี เฮาก็ยกขึ้นมา บ่แม่นแต่ว่าอวิชชาปัจจยา สังขารา สังขาราปัจจยา วิญญาณังเด้ เพราะสิ่งนี้ นะ บ่แม่นแค่นี้ เอามันหลายๆรอบ เอามันหลายๆแบบ เอามันหลายๆอย่าง บัดมันคิดเข้ามากๆ แต่ว่าคิดนี่เป็นคิดกุศลเด้ คิดเข้ามามาก สุดคิด หยุดคิดเอาเอง ดับปุ๊บ ว่างไปเลยก็มีนะ แหละ ถ้าเว้าจังซี่อยากได้ยอดเด้ อยากเป็นคือเพิ่น นะ เอาละ พอ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง